Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de an 13, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna second-na angni formula-ni gita on·atgen, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen mo. Da·alni isapko on·atna skang, mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-oba baita kal·ana, 06 kal·a mo. First-ode 06 kal·a. Second-ode 42 kal·a mo. 42 kal·a. Ian na·simangna mijalode first ba second ba nangede man·jajok. Anga na·simangna da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen, angni formula-ni gita mo. Haida salsa salgni iba jajokode na·simang kal·na gita man·gen. Angni isapkoba kal·de kal·telaia mo. Da·al kal·e nina sikode, na·simang kal·e nina gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim kal·e nina gitaba man·aigen mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni house de Da·alni house-ode anga 5-ko man·a, 8-ko man·a ne. Ending-ode baitako man·ana, 6, 9. Iako na·simang kal·e nina gita man·aigen mo. Jemangan na·simang house ra·na sika, house de da·alni house de 5 ming 8, ending de na·simangna 6 ming 9 mo. Da·ode ia house ending uniko tari kal·ode guti ming 12 ong·katgen. Skangba na·simang ianoniko 58, 85 dake kal·bo. Aro 69, 96, 68, 86, 59, 95, 56, 65, 89, 98. Iano na·simangna kal·ani ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending uniko kal·na sika, kal·na gitaba man·aigen mo. Da·ode isapo anga na·simangna angni formula-ni gita da·alo house ending-rangko on·ataha. Jemangan na·simangni isapo meligenchim ong·ode kal·na gitaba man·aigen mo. Apsan dake anga na·simangna da·alni second-ni pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan na·simang pair number-ko kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. Da·alni pair number-o jemangan pair number kal·na sikachim, na·simangna anga mingbonga select ka·e ra·baa ne. Jemangan pair number kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni pair number-ode anga na·simangna 66, 88, 99, 33, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang na·sima jemangan pair number na·simang second-o kal·na sika, pair number kal·nakode anga na·simana ia 99-ko on·atenga, ia 88-ko on·atenga ne. Jemangan pair number kal·na sikachim, pair number kal·na sikode na·simang second-ode ia pair number-ko kal·nakode ia minggniko na·simangna select ka·e on·ata mo. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simangna direct number-koba mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni direct number-ode anga mingsa house-oniko select ka·e ra·baa ne. 9 house-oniko. 97, 95, 93, 92, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Jemangan kal·na sikachim, na·simang kal·na gita man·gen. Ianonikode anga na·simana ia 97-ko on·atenga. Aro ia 95-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana hit number-koba bon·kame on·atna. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na sika 6 house-oniko select ka·e ra·baenga ne. 68, 64, 62, 60, 63. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·simang hit number-ko ra·na sikachim ra·na gita man·gen. Jemangan hit number ra·na sikja na·simani kusi mo. Da·ode hit number-ode anga na·simana ia 68-ko on·atenga ne, da·alde. 68-ko ra·e nibo, aro ia 63-ko ra·e nibo ne. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan nisiba sakantiko mitela.